I patoué deman. I l'a tot un mouin de moundo que parlon incó patoué. Se chin continoue dinse, l'aré d'abor pa mé de patoué. Que fére? I fo dére que patoué l'é na ouinga surtou po parlà, ma pa tan po écrire. Se no parlèn pa mé, i va mouri. Se no ouin que continouéche, i fo parlà tué azo que n'in ocasion, é chin pouire. Que ou te dére, tué azo que n'in ocasion? Tué cou que to parle a cacun que comprin. A fou de voazo, ou bin a fou di voazo vejin. L'é choué que fo pa parlà avoué étrangé, chin chouri po rin. D'acor avoué chin. Ma l'a achebin de fou que écrijon o patoué. L'é-te pa na bona tsouja po te choutini? Bon choué, ma i fo que che écri in bon patoué é in odre. T'a rijon. Ora, i l'a troa chouin de patoué teria ba dou fransé, mo po mo. Ézimplo, in plache de dére ch'é pachà la peoa, i fo dére in bon patoué ch'é pachà ou te queria. Pa dére n'importe can, i fo dére can que chi. Pa dére débala na gifla, ma débala na flana. I fo pa écrire o patoué n'importe comin. Po défendre o patoué, ché que écri i di fére rechourti é bone tsouje dou patoué. É mo, a fasson de verié é fraze, de mémo mo in patoué que in fransé i ouon pa dére a méma tsouja. De fou mo l'a prou, i fo acoutà parlà é mé viu. Po fourni, i l'a daoué tsouje a fére po choa o patoué. I fo parlà, ma parlà in odre.